جی زکریا صاحب، اینو نن کہ ارے اسہ بھاز جوانو اسٹال سے آ بسنن، ہرا کہ ننا آرگینک کاٹن نا زی آ سنگت آک بازرے آن کاریم کننگ ٹی ءُ، مختلف کمپنیک اوفتے کہ ارے فنڈنگ کننگ ٹی ءُ۔ اوٹی ڈبلیو ڈبلیو ایف ہم ارے اور گڑاس سورتی کمپنی اور گڑاس پین کمپنیک اریر، گل احمد ءِ گڑاس اریر، باقاعدہ مصدق صاحب ایلو سنگت آک اریر، دادے کرور۔ چونکہ دنیا نا تہٹی اسہ بھاز بھلو آرگینک اور ان آرگینک نا زی آ بھاز بھلو اسہ انت اس چلینگ ٹی ءِ، ہراٹی آرگینک اور ان آرگینک نا وجہ آن، ان آرگینک نا وجہ آن ننا انوائرمنٹ و ننا زمین نا صحت اور ننا انسانی صحت آک نقصان مننگ ٹی ءُ۔ تو دا چونکہ ضرورت ءِ محسوس کننگ آ تو اسہ پروجیکٹ اس لانچ کننگ آ خضدار ڈسٹرکٹ ٹی، اوٹی اولیکو تحصیل نال ءِ ننا اسٹارٹ کریر، اوکا پد زہری ءِ اور وڈھ ءِ۔ تو داٹی آرگینک کاٹن پروڈکشن نا زی آ سنگت آتا بھاز بھلو تجربہ ئس ارے۔ اوکا، او تو ساتھ ساتھ اوکان علاوہ او بایو پیسٹی سائیڈ ہم، ہراکہ پیسٹی سائیڈ ہیزرڈ آک اریر کہ دنیا نا تہٹی بھاز بھلو دافتا تباہی اس انسانی صحت نا زی آ، انوائرمنٹ نا زی آ مننگ ٹی ءِ۔ تو اودے اوور کم کننگ کہ بایو پیسٹی سائیڈ ہم تینا جوڑ کننگ ٹی ءُ، ہرا ننا لوکل میڈیسنل پلانٹس آک اریر کہ ہراٹی آرغ ءِ، خرنگدڑی ءِ، ایشرک ءِ، آرغ ءِ۔ تو دافتے آن ہم او اسہ پیسٹ اس جوڑ کیرہ اور اسہ لیکوائڈ اس جوڑ کیرہ، ہرا کہ ارے دا بیماری تے کنٹرول کیک۔ دافتا انسانی صحت نا زی آ، نا زمین نا صحت نا زی آ، انوائرمنٹ نا زی آ، نا ہرا کہ یوزفل پریڈیٹر نن پانہ تا کہ ہرا شاد ئنا ہیڷ ءِ، گڑاس پین اریر کہ او ننے نقصان تفسہ، ہمو جوجک آتے تینٹ کنیرہ تو اوفتے کہ ہم دا فائدہ مند ءُ۔ تو جی مصدق صاحب، داسہ نن نمے ریکویسٹ کرون کہ جی۔ اسہ عام ءُ فارمر اس بے تعلیم و سمجھ ہیت آتے سر، دا پروجیکٹ فرسٹ آف آل نالا 2021 آ اسٹارٹ مس۔ صورتی انٹرپرائز، ایگریکلچر ایکسٹینشن اور ڈبلیو ڈبلیو ایف۔ ڈبلیو ڈبلیو ایف ننا انتے کننگ ٹی ءِ، پروجیکٹ ءِ معاونت کننگ ٹی ءِ اور ٹیکنیکل سپورٹ ایگریکلچر ایکسٹینشن تننگ ٹی ءِ اور فنڈنگ صورتی کننگ ٹی ءِ۔ تو داٹی چونکہ محمد خان صاحب پارے کہ دان ڈبلیو ڈبلیو ایف نا بنیادی مقصد دادے انوائرمنٹ ءِ دا ہرا کہ ہزارڈ اریر، نقصانات اریر، پاک کروئی ءِ۔ نہ صرف دا ایگریکلچر ٹی کننگ ٹی ءِ، بلکہ آبی حیات کننگ ٹی ءِ، پین بھاز پروجیکٹ دانا ارے۔ تو ننا علاقہ ٹی نن دادے اسٹارٹ کرین تو الحمدللہ نن ہندا ایس او پیز کہ ہرا اسر آرگینک نا، اوفتے نن شروعات تو زمیندار انت کریرہ، خلیسرہ، پائے ننا پروڈکشن کم مریک۔ تو نن پارین بھئی نما خرچہ کم مریک۔ خرچہ ٹی کمی بریک اور پیدوار نما اضافہ مریک اور اودے ریٹ ملیک۔ تو سر دا آہستہ آہستہ ننا الحمدللہ اینو مسہ آئی سی ایس رجسٹرڈ مسنو، انٹرنیشنلی مسنو۔ اور او فارمر آتے نن فری آف کاسٹ انت تننگ ٹی اوں، سیڈ تننگ ٹی اوں اور سالانہ اوفتے پریمیم بھی تننگ ٹی اوں۔ تو دا کہ ارے سر کرینگڑی ءِ، دادے، دا ایشرک ءِ، دا حق کے، دا فنجی سائیڈ اریر، بایو اسٹیمولنٹ اریر اور دا بایو پیسٹ بھی اریر۔ دا قیمت بھی کم ءِ سر، مشین ءِ خنس سر، دا مشین دانا ایکسٹریکشن ءِ کشے۔ دا مشین سستا ءِ بندہ، عام بندہ ہلنگ کیک، دا عام بندغ ہلنگ کیک۔ نن تو دانا نمبر ارے، ہر زمیندار ءِ نن تو ٹی ارا ارا مسہ کینہ۔ یعنی دا ہندا آرغ، ایشرک اور دا خرنگڑی تا جوڑوک پروڈکٹ ءُ۔ پروڈکٹ۔ اور اگر زمیندار سر تینا دا گڑاتے دے تو فری آف کاسٹ کیرہ تیرہ تا۔ فری آف کاسٹ بھی۔ فری دا پیسٹی سائیڈ دا بایو جی۔ افنگ ٹی ءُ سر۔ داسہ ہندا وجہ زہریا بھی شروع مسنے، وڈا بھی شروع مسنے۔ انشاءاللہ نن کرخا بھی ننا ہرا ڈونر آک اریر، پروگرام ارے کہ اوفتے بھی نن دا افادیت ءِ انت کین۔ نن تو پاکٹ اریر۔ دا کل انشاءاللہ پارینن تا اور اسٹارٹ بھی کرور انشاءاللہ۔ انتئے کہ دا کامیابی اٹ چلینگ ٹی دا پروجیکٹ آک داڑے۔ مالو نو دنو ایگزیبیشن مالو ہرا ویلیج آتے ٹی مسنے؟ ننا سر ایگزیبیشن انتا مسنے، کوئٹہ مسنے، ویلیج آتا متنے۔ اور ننا سر ایف ایف ایس اریر، فارمر فیلڈ اسکول۔ نن فارمر آتے ٹریننگ ایتنہ دافتا بارہ، باقاعدہ دافتے فارمر تینٹ جوڑ کیرہ۔ استعمال کیرہ۔ داسہ دا میلہ نا فائدہ ہندادے سر ایکسپلور مریک تو بھاز بھلو دا نما پروگرام اسے اینو نا خاص کر۔ اور انتہائی اویئرنیس ملنگ ٹی اور دا گڑاک اویلیبل ءُ، کنے ہم خبر الو کہ بھائی دا آرگینک ءُ گڑا اور دا صحت کے بھی صحیح ءُ۔ علاقہ ٹی موجود ءُ اور خبر مرے ننا فارمر ءِ تو دافتے استعمال ٹی ہتنگ کیک اور تینا فصل اور سر دا ہرا کہ ڈبلیو ڈبلیو ایف اور ننا آرگینک کاٹن نا دا پروجیکٹ ءِ دانا وجہ غان سر زمیندار آتے ٹی بھاز اویئرنیس بسنے کہ اوکان اسٹ تو دادے کہ سر اوفتا خرچہ کم مسنے کہ او تینا لوکل دا ننا میڈیسنل پلانٹس آک اریر دافتے کشکرہ تریرہ، تینا او طریقہ کار ءِ رغامانو تا لار تیک تا اوکا پد قابل بھروسہ۔ دا سر کمپوسٹ۔ او ایلو کہ دا سر کمپوسٹ نا طریقہ کار ءِ، سر کمپوسٹ نا طریقہ کار ءِ رغامانو تا کہ نم تینا سبزی تا و فصل آتا بقایا جات آک مریر، اوفتے نم امر بہترین سڑفرے کہ او دنیا نا بہترین انگا خوراک مرے نما فصل کہ نما زمین کہ۔ دا ٹریننگ ءِ تیرہ تا۔ ایلو ایکان سر علاوہ دا کیچر ءِ۔ دادے نن سولوشن اس خلینہ اسٹکی ءِ۔ دادے اسٹکی ءِ، ہنا اسہ ایکڑ آ پنچ دانہ خلینہ، دہنو۔ دا مالو افک سفید مکھی، سبز تیلہ، ہرا کہ رس چوسنے والا۔ اوفتے ہلیک سر، دا پر مریک، ہندن مریک کہ او بریر آٹومیٹک، اونا خیال آ دا پھل اسے۔ پھل اسے، انت اسے۔ لچرہ، لچرہ۔ ایلو سر دا ہرا کہ گلابی سنڈی ءِ نا، دا فیمیل نا بالکل انتے، مادہ نا انتے کہ ٹیبلٹ اس خلینہ، فیرامون ٹریپ پانہ۔ دادے خلینہ۔ اونا خیال آ مادہ ہنداڑے کہ دا بریک داٹی، داٹی دیر شاغنہ۔ تو بریک داٹی تمک۔ اور دانا علاج بھی افک پاکستان ٹی امریکن گلابی سنڈی نا، مگر دا فیرامون ٹریپ کامیاب ءِ۔ سر، اوٹی دادے کہ نقصان دہ کیڑا نا او کہ ارے فرامون ءِ ہلیک نا، فرامون ءِ ہلیک داٹی انجیکٹ کیک تہ یا انٹیک کیک تہ۔ اے کہ ارے فرامون آ بریک نا، میل ءِ اٹیکٹ کیک نا۔ اونا سمیل اسے سمیل اسے، او بریک، او ہند مریک، چونکہ ہراکہ ننا شاد دے ہندن کہ شاد نا کیڑا ءِ یا دافک، اوفتے تو نقصان دہ افس، اوفتا تو دادے کروئی افک نا۔ ٹھیک ہے نا، ہرا نقصان دہ اوفتے کہ دادے۔ نہ، نہ، نہ۔ نہ، نہ۔ او بفک، اونا فرامونی نقصان تفسہ۔ اونا فرامونی افک۔ فائدہ مند ءُ، اوفتے نقصان دہ۔ طبیعت نا مطابق دا جوڑنگ۔ جی ہاں، جی ہاں۔ ہرا نقصان دہ اوفتے کہ جوڑنگ۔ ایلو سر دا بھی ہندا گڑاؤ سر۔ دادے پارہ پرماننٹ ٹریپ۔ دا کارڈو۔ دا داسہ سرکل ٹی نن حساب کینہ اخس ہلکنے۔ دادے واپس اخس سرکل ءِ، دانا ایوریج ءِ نن کشنہ۔ کہ داخہ انت ٹی دے ٹی داخہ انسیکٹ کیچ کیک۔ دا واپس ایلو پلاسٹک والا ءِ، دادے بھی نن ارا پاٹ شاغنہ، دہن خلینہ تہ فیلڈ ٹی۔ انسیکٹ مر آن خنک پائے پھل اسے۔ او سبزی آن بٹپک تینے داڑان بریک۔ داڑان بریک کیچ مریک۔ کلر اٹیکٹ کیک۔ اچھا، دافتے بام کیرے نم فارمر آک؟ نا سر۔ جسٹ نمائش کے۔ فری آف کاسٹ۔ اچھا۔ سیل آف سر، فری آف کاسٹ۔ ہیلو سر، ننا 1100 فارمر انتے، 1400 فارمر پریمیم ہلنگ ٹی ءُ، انٹرنیشنل رجسٹرڈ چیک انا صورت ٹی۔ مسہ آئی سی ایس ننا رجسٹرڈ ءِ۔ ڈاکٹر صاحب، دافتا سرٹیفائیڈ۔ تیٹی کاسہ لپڑ کیک بندغ ءِ تو مریک، او امرو انت اسے، انسیکٹ اسے؟ اور اخس نقصان دہ ءِ درخت کے؟ او سر، اودے پارہ انتے، نن پژو پانہ تہ۔ لپڑ کیک، پژ ارے۔ او اکثر انتا سیب آ مریک، بیر پسی آ، بیر پسی آ مریک، مگر دا انتا کاٹن آ بفک۔ صحیح، دا صرف نما کاٹن فوکس ءِ؟ دا کاٹن ءِ، آرگینک ءِ۔ اچھا، بنگنٹ کہ اسرائیل ءِ پد خضدار نا کاٹن کل آن زیادہ فائبر ارے تہ، وائٹنس ارے۔ سر، دانا مائک ءِ پاس، دانا شائننگ ءِ پاس، دانا اسٹیپل ءِ پاس۔ دا ڈسٹرکٹ خضدار اول تو زہری، دیرے خبر ءِ، احمد خان صاحب ءِ، خاران ءِ، نال، دا ٹاپ ءُ پاکستان ٹی۔ داسہ ننا کاٹن ءِ دیرہ پنجاب ٹی، تینا کاٹن تو مکس کیرہ، گڑا مارکیٹنگ کیرہ تا۔ ہنداخہ مطلب خالص مرے تو پین گڑا ایسا بھاز بہترین۔ دیر نا معاملہ ٹی ہم ارے؟ دیر نا سر، کاٹن نا ٹوٹل دیر آک اریر شش یا ہفت۔ او، کاٹن، ٹماٹر نا بھاز زیادہ دیر۔ ٹماٹر تو سر نا دیر ءِ ختم کرے۔ تو مطلب دادے نم ریکمینڈ کیرے ہو؟ دادے نن کینہ۔ دانا قیمت ہم سیب بھی ننا دیر ءِ ختم کرے۔ او دیر نا بھلو مسئلہ سے۔ چلو ٹھیک، بھاز منت وار۔ اچھا، مصدق صاحب، چونکہ دیر نا ہیت مس کہ ننا دنیا نا تہٹی دیر نا ہم بھاز بھلو ایشو اسے۔ تو دنیا کہ ارے ایفیشنٹ اریگیشن سسٹم، ہائی ایفیشنسی نا کنڈ آ بننگ ٹی۔ تو آیا کاٹن نا دہنو چنکو اگر نم ٹرائل اس یا ڈیمانسٹریشن اس، پلاٹ اس، ڈرپ ئنا یا ببلر یا ہندا قسم نا ایفیشنٹ اریگیشن نا زیہا؟ آئی ایم ای امی خلکنے۔ اچھا، گڈ۔ کاٹن خدو خلکنے، او ٹرکل اریگیشن نا زیہا خلکنے۔ اچھا۔ اور اونا پروڈکشن انتان زیادہ مسنے۔ گڈ۔ ٹھیک ہے نا؟ ٹرکل نا زیادہ مسنے۔ فلڈ آن زیادہ ٹرکل، اچھا۔ فلڈ آن زیادہ ٹرکل نا مسنے، اور اینخو ویٹ بھی خلکنے۔ اچھا، گڈ، گڈ۔ ٹرائل خلکنن، انشاءاللہ ننا کوشش ءِ کہ زمیندار ہندا ایفیشنسی نا تو طرف آ کائنڈلی ننا اسہ ریکویسٹ اس مرو ڈبلیو ڈبلیو ایف آن اور نما ٹیم آن کہ اگر ہندا وڑ ئنا اویئرنیس فیلڈ ئنا زیہا ہمو کہ ہرا اریگیشن، ہائی ایفیشنسی اریگیشن نا زیہا ڈیمانسٹریشن لگوک ءِ، یا نما کہ ارے فارمر ہراڑے کہ آرگینک کلٹیویشن کننگ ٹی، اگر سیمینار اس مرے، دا زمیندار آتے ہمیڑے خواہفنگے مختلف تحصیلات آ، تاکہ اوکا گڑا لرن کیر، پدا بریر تینا تحصیلات ٹی ہندا اگر اڈاپٹ کیر تو دا بھاز بہترین ءُ گڑاس مرو۔ ایگریکلچر ایکسٹینشن ایہن بھی ارے۔ جی ہو۔ نن نادر صاحب تو ہیت کینہ، گڑاس فارمر خضدار نا، گڑاس زہری نا، مختلف گڑاس تحصیلات آ، جی۔ مختلف تحصیلات آ، ہراڑے داڑے پاریر داڑے تخنہ تا۔ سر، اگر ایڑے فیلڈ آ مرے تو بہتر ہے کہ ڈرپ فیلڈ آ سسٹم سر، او ہائی ایفیشنسی ڈیمانسٹریشن سسٹم مرے، مرے، موجود، جی ہو۔ مرے نا۔ تو نن ریکویسٹ کرو نا ایف اے او اگر چنکو سپورٹ اس کے صرف کمیونیکیشن نا یا بالکل، ای میل اس کینہ دا متعلقہ ٹھیک ہے سر۔ پیغام اینو انشاءاللہ سر۔ پوسکن سر، دا گڑا انٹروڈیوس مسنے، لیکن ننا فارمر اینو خبر افس۔ سر، اویئرنیس نا بس دا گڑا ہے۔ بھلا گڑا دا گڑا ہے۔ کرے۔ جی ہو۔ دا بھاز بھلو جوانو گڑاسے اور بایدے کہ داڑے مخلوق برے اور نن انشاءاللہ ننا پروگرام ءِ تینا چینل آ چلیفون زیک ویلوگز آ، اور بھاز فائدہ مرو۔ اور انشاءاللہ جوان کوالٹی ٹی آواز اٹ پروگرام نا برو، اور آڈیو ویڈیو ہڑتوما۔ ٹھیک ہے۔ تھینک یو سر، بھاز مہربانی مصدق صاحب، تھینک یو۔ تھینک یو سر۔ بیٹا، تھینک یو۔ اوکے۔ کنے تسنے۔ سائیں، مہربانی۔